ذات البروج واليوم الموعود. واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. صدق الله العلي العظيم. خوەیشگ و برا، میوانەل ئەزیز، خوەش هاتن، خوەش هاتن. ئمڕوو رووژ کوڕەل شەهیدمانە، رووژ کوڕ شەهید فەیلیە. تا وەلیەک و هەر ساڵ تا هەسەمان ئی رووژانە لە بیر بکەیمن وە سەربەرزی لە بیر بکەیمن و هەر وەخت ناویان زینگ بمینی و بیدە تاریخ مشەرەفیگ ئەرێ ئەجیالمان و ئەرێ ملەت کورد گشتی. على امتداد خارطة العراق وتاريخه الطويل، عاش الكرد الفيليون بين بنات وأبناء شعبهم العراقي المتعدد القوميات والديانات والمذاهب والاتجاهات الفكرية والسياسية، فهم من أصل أهل البلاد الرافدين، وإن تركزوا في مدن عراقية مثل خانقين وألوية البصرة والعمارة والكوت والسليمانية وأربيل، إضافة إلى تركز كبير وكثيف في بغداد العاصمة، ولكنهم تواجدوا في مختلف مدن العراق الأخرى. أنا لا أطالب برد الاعتبار للكرد الفيلية، أنا أطالب بإدانة أولئك الذين حاولوا سلب الاعتبار من الكرد الفيلية. باوگم قسیەی کرد کەمێ گووشوارە، وەت بەش دایەنی نییە لەی رووزگارە، بەش بایێ بگریەی لەو بی کردارە، دی هەرگز نەیار وە زوان دووارە، ها کوو بەشەگەم لە ئی بازارە، ئەڕا بەش نەیرم لە ئی دیارە. دەس یەک بگرن بێن لە زمبارە، فەیلی نیەمری هەڵسی دووارە، فەیلی نیەمری هەڵسی دووارە. یە کورد فەیلیە وە زوور کوشیاگە. وە کەسیشم ڕووڵە ڕووڵە لە دنیا چگ چەو انتظار بی، وە داڵگ وە باوگیشم وە داخ ڕووڵەی چی. خوەیشگ و برا ئازیزەلەم، ئیمە هووکارە بیمن وەی رووژە، یەنە نزیک هەفت هەشت ساڵە، لە ساڵ 2003 ئیمە ئی رووژە بەرگزارە کەیمن ئەرێ برالەمان، شەهیدەلەمان، نزیک 20,000 کورد فەیلی، دانشجو، لە زانکۆ، لە مەکتەب، لە خوەیشگ برا ئازیزەل ئیمە، ئی رووژە، وەی رووژە حکومەت عراقی بردیان لە بەخەڵ داڵگ باوگیان و بردیان و سەرنگونیان کردن، تا ئمڕوو کەس نازانی چە وەلیان هاتگەس. ئیمە وەی رووژە خوازیمن بخەیمنە بیر مەردم کە ئی رووژە، رووژە بایتە ئیمە برالەمان بکەفتنە بیرمان. ئیمە ئی رووژە بایتە بیر بکەیمن، چە بکەیمن لە ئی ملەتە، ئەلی مانگنەسەو دیوان ئەوان، ئەلی داڵگ بێ کوڕ، ژن بێ شوی، پیاگ بێ ژن، کوڕ بێ باوگ، و بایتە بیر بکەیمن، ئیمە چە بکەیمن لە ئی رووژەلە. ئی ئاشنە رووژێگ ئیمە بایتە کل کوردێگ، وە شێوەی گەپ و شێوەی بیچگ بایتە کورد فەیلیەمەنە، فریە اهتمام بە باتە بێ، چونکە یە ئی کارە ئەلی کریا وە ئیمە کارێک فریە گەپ بی لە ئیمە، بیژیمن، یەرو ئیمە، یعنی، زبدەگەمان بردنەسەو. یعنی، خلاصەی کورد، کوردە گشتی بردنە، 20,000 گەنج، 20,000 دانشجو، مثقف، بردنیان و خلاصیان کردن. وەی کارە سەدام یە فاصلەیەک کرد بێن جیل بیچگ و جیل گەپ، ئێران جیل وەسەت ئیمە عەمەلیەن نەماگەسە ئەرامان، اتفاقەن نەماگەسە ئەرامان. مودیە ئیمە تەمەنای کەیمن یە محاکمە الحمدلله کریان و حکومەت کوردستان و حکومەت، یعنی، رەسانای عراقی هیچ کاری کردن بهت، ئینشاءالله سو پەرلەمان بەلکی هەم یە ئی قانونە اجرا بکریە کە نصرت کورد فەیلی بکەن، لەی کارە وەحتاج وە کورد فەیلی تیکردنەس. وە ناو خودای مهرەبان، خودای سەرزەمین و خودای ئاسمان، خالق ئنس و جان، خالق دەشت و بەڕ و بیاوان. ناوم ئیبراهیم جهانبەخشە، خەڵق خانەقینم، فەیلیم، فەیلی زوانم. هەر ساڵ وە مناسبەت رووژ شەهید، هەر وە ئوسوەتەن، یعنی هەر وە دنباڵ ئەو رووژ شەهید حەڵەبجە لە 16ی 3 بی، وەرج لە فەترەێ من هەم شعر وەتم وە کورد فەیلی و ئەرا حەڵەبجە. تەسەور کەم عراق گشتی حەڵەبجەس، بما فیه عەرەب و کورد و تورکمان و گشتی. ئەما ئی رووژ فەیلیە، شەهید رووژ فەیلی، وەی خاترەسە، چونکە تەمام شەهیدەیل فەیلی تەقریبەن لە 20000 یا بیشتر یا کەمتر مەفقودن. یعنی هەر کە شەهید خوەی دیری، گریگ جنازە بیگ، ئەرای سەر جمعان تیگ، لەبانی خوەنیگ، فاتحە رای دەی، وەلی مع الاسف وە داخەوە ئیمە شەهید فەیلی تا ئەلئان یەک شەهید پەیدا نەکردیمنە. لە 20000 یەک شەهید پەیدا نەکردیمنە. وە خاتر یە ئیمەیش یەک رووژی تعیین کردیمە ک یادی لەی شەهیدەیلە بکەیم، و ئی عنوانە، ئی رووژە ناوی نانە رووژ شەهید فەیلی. شەهید فەیلی هەر جوور ئەو باقی ملەت کورد، یعنی چوی حەڵەبجە بویە، عراق گشتی حەڵەبجەس. کورد فەیلیش یەکی لەی حەڵەبجەیلەسە. هەر وەو جوورە ئەنفال کوردستان کردن، ئەنفال فەیلیش کردن. ممەیزات فەیلی چەس؟ فەیلی یەک ممەیزاتی هەس، لە گشت بیشتر زوڵم وە حەقی چیە، لە گشت بیشتر وە حەقی نەڕەسینە. ئەگەر مەردم یەک زوڵم دەر حەقیان چیە، فەیلی 10 زوڵم دەر حەقی چیە. یعنی وە هویچ گونایی، وە هویچ جەریمەیگ، وە هویچ خەتایگ یانە بیگونا کوشیان، خانەوادەیان سەوق کردن وەرەو ئیران، جنسیە و هەویە لەلیان سەنن، ماڵ و میلکانیانیش وە تاڵات بردن. فە ئی رووژە ئیمە ئحیای کەیم ک عەلە الأقل یادی لە شەهیدەیلمان بکەیم و وە پیانیش بویشیمن ک ئیمە هەرگز فەرامووشدان نیەکەیم. ئەگەر ئویە قەور نەیرین، قەوردان ها ناو دڵ ئیمە، لە ناو دڵ ئیمە زندەس و ئیمە وە خاتر ئی رووژە ئینتخاب کردیمە ک بایم لێرە مەردم جەم بوون، هەر کە کەلیمەی دیری، بەرقیەی دیری، شعری دیری، ئەدەبیاتی دیری، وە ئی مناسبەتە ئلقا بکەیم. منیش وە عنوان تەقریبەن بشم یە شاعر بویچگ، ئەلبەتە من خوەم ئعتراف نیەکەم وە خوەم ک شاعرم. عەلا کل حال منیش توام دەرد دڵی بکەم لە زوان ئی داڵگەیلی ک هەمیشە شەوی سیە ها لە وەریان، هەمیشە لچیان پاسرگیاس، غەم و خوسە نریاسە بان ئی لچەیلیانە، تەواندار و تاقەتدار غەم کیشن وە خاتر کوڕەیلیان ک نە نوین، نە نشان، نە سەنگی، نە عەلامەتی نەیرن یانە. فە ئیمە ئی رووژە ئەحتفال کەیمە پی ک بشیمن ئایا ئیمەیش هایمە هویردان، بیر لەلیدان کەیم، هەو جووریک شوهەدای عراق، شوهەدای کوردستان بیر کەیمن، لە شەهیدەیل فەیلیش ئیمە بیر کەیمن. من لەوانەیە ک لی تەهجیر بیم لە ساڵ 1980، سەفرمان کریا وە شەو، برالم نەبردن، بەس هایانە گشتیان لەی کورە فەیلیە گشتیان برامن. طبعا ئی رووژە، ئی ذکرایانە بالنسبەێ مە کل ساڵی ئیمە هەلە کەئابە ئەگرم صراحة، لأنه فیلمەگە عیدە دێدە ملم. برالمە کەفتە بیرم، ئەهلمە کەفتە بیرم، چین هەجرمان کردن، چین کردنەمانە دەر وە شەو و هەوە جنگ بەر خوەمان گشتی لەمان بردن. یە مهم نیە، بەس مهمەگەسە چەو هات وە سەر کورەلەمان، هایە مهمە لەلامان. طبعا ئی ذکرا ئیمنە کل ساڵیگ ئەکەیمنێ، تا ئەرێ ئەجیالەلی ترەک ئەلی مناڵەلمان. تا اللي لێرە هاتنەسە دیر، مهمە بزانن چە وەسەر ملەت کورد فەیلی هات. جئت بدعوة من لجنة التنسيق الكرد الفيلية. قدمت مطالعة تشير إلى الضحايا الكبيرة التي قدمت من قبل الكرد الفيلية، وأشرت إلى أنهم هم جزء من الأمة الكردية، هم جزء من الشعب الكردي في كردستان العراق وجزء من الشعب العراقي عموما. قدمت التعزية لكل الأمهات والأخوات والزوجات والبنات والأبناء الذين فقدوا شهدائهم في خلال السنوات الطويلة المنصرمة من 1963 حتى الوقت الحاضر. وبالتالي أيضا وجهت أهمية الاهتمام بالكرد الفيلية، الاهتمام بإعادة الجنسية لهم، بمنح الجنسية لأولادهم الذين ولدوا بالخارج، وكذلك استعادة كامل حقوقهم المهدورة والمغتصبة حتى الآن. أشرت إلى ضرورة إقامة متحف يشير إلى معاناة الكرد الفيلية وإلى نضالهم كجزء من الشعب العراقي، كجزء من الكرد الفيلية، وأشرت إلى مشاركتهم مع البيشمركة والأنصار في كردستان العراق لانتزاع حقوق الشعب الكردي في إقليم كردستان العراق ولإقامة الفيدرالية في كردستان. وأشرت أيضا إلى إقامة نصب للكرد الفيلية في بغداد وفي أربيل أو السليمانية أو في كليهما لضحايا الكرد الفيلية وشهدائهم، لأنهم يستحقون ذلك. وأتمنى على كل الشعب العراقي أن يلتزم قضية الكرد الفيلية، وبشكل خاص على حكومة إقليم كردستان ورئاسة إقليم كردستان والشعب الكردي في إقليم كردستان أن يتبنوا بشكل جاد وكثيف موضوع الكرد الفيلية لكي يستعيدوا حقوقهم المغتصبة ويساهموا في البناء العراقي الجديد، العراق الفيدرالي، العراق الديمقراطي الذي نسعى إليه ونتمنى أن ينشأ في العراق. فشكرا لكم على هذا اللقاء.